Spos met Duf. Daut es een sea scheena Dach. Duf kaun aul mol wada met een Airplane met. See bekjikjen sikj de groote Stoaten, de kjliene Wäaj. Foatia un Bossen, daut sent eefach ne kjliene Eemskje. Duf es oba nich auleen en disen Plane. Doa es noch een oola Maun un dan noch een junga, rikja Businessmaun. Duf wiest em Fensta rut un frajcht dän oolen Onkel: "Waut es daut?" Eenwaut kunn Duf doa noch seenen, waut kjlanda wia aus Bossen un Foatia. De oola Onkel kjikjt nich mol, hee frajcht bloos: "Muft daut?" "Nä," sajcht Duf. "Na, dan sent daut Highway-Oabeida," sajcht de oola Maun. Met eemol stuckat daut een bätkje un tackt, un dan es de Plane sien Motor ut. Nu fleajen de Jedanken en jiedrem sien Kopp väl bosja aus de Plane deit. See packen äare Fallschirms, un doa sent nu bloos twee. Nu han see een Trubbel. Twee Fallschirms un dree Menschen. De rikja Maun haft daut fuaz kloa. "Ekj sie een rikja Maun un wichtich. Ekj go ieescht." Hee pakt sikj dän Fallschirm aun un es wajch to de Däa rut. Duf un dis oola Maun kjikjen rein vewillat. De oola Onkel kjikjt Duf aun un sajcht: "Du best noch gaunz junk un hast noch lang to läwen. Go du ieescht." Duf fangt bloos langsom aun schaftich to kjikjen un sajcht: "Moak die kjeene Sorjen. De rikja Maun haft miene Schooltausch jenomen un wie han hia noch twee Fallschirms." Wan die dise Jeschicht interessieet haft, dan doo nich vejäten to subscriben un drekj opp disen näakjsten kjlienen Video-Knopp, om noch eene Jeschicht to horchen.